Moin, leve Kinner, moin, leve Lüü. Ik bün Günter Hermes ut Geeste-Dalum, un ji kennt doch wisse alle dat lüttke Swienken Gerrit, dat en poor Mal op grote Reisen gahn is. Toeerst an de Noordsee, dann na Bremen un letztet Johr in den Tierpark Nordhorn, wo Oma un Opa levet. Aver vandage will ik jo mal vertellen, wo dat allens anfangen heff mit de Reiselust von de kleine Bigge. Na, dann höört mal nipp to. Moin, ik heet van Gerrit un bün en Bigge. Mit Vader, Moder, Bröörs un Süsters leev ik in 't Emsland Moormuseum in Groot Hesepe, dat Museum mit den beröhmten Ottomeyer-Plaug. Miene Familie höört to de bunten Benthemer Swiene. Tohope mit Höhner, Göse un 'ne Heskup Schape bünt wi de Üppsten op usen Archehoff. Wat dat is? Dat is 'ne Stee, wo olde Huusdierrassen leven doot. Huusdiere, de de Mensken allerjohrs nich mehr hebben wollten. De weren ja to fett, to mager of leggten to minn Eier. Dat Tohuus von us Swiene is 'n kommodigen Koven mit de wunnerbore Mudderplatze achterut. Hier kann man as Biggenkoppel utgiebig langsfegen un rümmebalgen. Swieg mi stille, wi hebbt se alle al unwies op Draff hollen. Oha, de Museumslüü, de köönt dor wall 'n Leed van singen. Man ik bün ok de ut disse Sippe, de faken ut de Rulle fallt. Ik hau immer af. Kort geseggt, utbüxen is mien Hobby. Överall hebbt se mi al funnen na miene korten Stippvisiten. In den kleinen Burengoorn, achter de Remise, midden tüsken de Göse un eenmal sogor in de grote Museumshalle. Man kregen hebbt se mi alltiet. Un utschennt hebbt se mi ok jedet Mal. Dat weer jo villicht immer en Spektakel, du glöövst et nich. So veel Pohee üm so'n bitken Utloop. An di is so'n ollen Schnurrer verloren gahn, meckert miene Mamme mitunner mit mi. Un mien Pappen gifft meestens ok noch sien Semp dorto. Dat werd noch mal leep enden mit dien Rümswittken. Du hest dat doch so goot hier. Jeden Dag 'n Arm vull Hei un 'ne Snuut vull Gress. Wat wullt du noch mehr? Will dat nich rin in dien lüttken Kopp, du Dwersbüngel? Gah mi af, de köönt mi mal. Ik gah op Stutz weer op Tour. Ik will vandage Heiko besöken. Heiko is 'ne echte Moorpogge un dat grote Hoochmoorpand mit de velen Slöte is siene Heimat. Dor bün ik noch nooit ween, man nu geiht et dorbi. Will doch mien allerbesten Macker mal so richtig överrasken. Düt Mal stell ik mi slauer an. Ja, ik gah nich to Fote op Padd, ik laat mi föhren. Use Museum heff ja an 't Leste 'ne lüttke Törfbahn, de den helen Dag mit de velen Besöker över 't Moor bümmelt. Sebastian, de Lokführer, dreiht jede vulle Stunde siene Tour dör Bentgras un Glockenheide. Un dat alltiet mit Freide un Humor. Mi ducht, dat is 'n fixen Keerl. Kort vör 12 triesel ik los. An Backhuus vörbi un Kabelkraan stuve ik liekut op de Moorbahnhoff to. Knapp bevör 'ne Touristengruppe ut Jever de kleen Waggons entert, bün ik al unner de leste Sittbank verswunnen. Sebastian lett use Diesellok noch eenmal luut fleiten un schon rumpelt use Bohlen- un Püttenexpress de scheven Gleise entlanges. Junge di, dat höört gor nich slecht. De Lüü över mi bünt an rödeln, snebbeln un hucheln un freit sik op den sünnigen Dag. So wiet is allens kloor. Dat was ja 'n Kleckwerk. Wi passeert jüst dat Baukwetenfeld, dor seh ik kegenan bi 'n Graven Heiko rümmehüppen. Heiko, wacht op mi! Bölke ik üm to Möte un bün al mit 'n Sprung ut 'n Wagen rut. De Fraulüüd kriesket luut op, de Keerls jöhlet vör Pläseer, de gaude Sebastian trecket de Bremsen an un de Moorexpress maket en unfreewilligen Tüskenstopp. So'n Schietkraam ok, ik heff to veel Swung nahmen. Igittigitt, nu bün ik doch wahrhaftig midden in Sloot landet, stump in dat brune Moorwater. Ui, is dat natt, is dat koolt. Nu werd et mi doch bange tomode un ik fange to quieken an. Helpet mi, ik supe af, ik kann doch nich swemmen. Heiko, haal mi hier rut. Heiko un siene Poggenfrünne ümkreiset mi, köönt aver nix doon. Se bünt eenfach to kleen. Man dor naht al Hölpe. En Keerl von de Jeveraner Gruppe schüngelt sik drieste an de Moorsloot ran un kriggt mi butt an 'n Steert to packen. Wat 'n Schandaal! Kladdernatt un mit Törfmoss besmeert, stoppet se mi in 'n groten Jutebüdel un verstauet mi weer ünner de Sittbank. Sebastian kriggt Order, lostoföhren, un na 15 Minuten stüert he usen Moorbahnhoff an. Dor steiht al Meike, use Dierpflegerin. Se wochtet op mi. Seggen deit se nix, man ehre Blicke, de latet nix Gaudes ahnen. Herrjemine, ik taxeer mal, dor bleiht mi noch wat. Dat gifft 'n Aanweer. So is et denn ok. Nee, nee, utschennt heff Meike mi düt Mal nich. Kien Woort kümmt ehr över de Lippen. Ik heff dorför wat kregen von ehr. En poor an de Horchlepels un 6 Dage Stallarrest. 6 Dage! Dat is ja 'n Bieslag. Man een steiht faste: Wenn de vörbi bünt, büxe ik weer ut. Mi kann kieneene ophollen. Aver dann versöök ik et mal över en Reisebüro. Villicht sogor mit 'n One-Way-Ticket. Allens Gaude un tschüss ok, Gerrit. Un to Sluss nu noch eens, leve Kinner, leve Lüü: Blievt noch 'n Tiet lang in Huse, blievt gesund un dat Wichtigste för us alle: Kopp hooch, ok wenn de Hals woll schietig is. Bedankt.